Yor ri he saơ ta nây geh Brah Yêsu ngơi, jêng Brah Yêsu nơm. Yor ri he gĭt jêh tâm ăn dơh jêh lĕ păng tê răk jêh. Yor ri he saơ tâm bar hê oh nô khân păng jêh ri dăn ma mbơ̆ păng, oh pa dăn ma mbơ̆ păng. Geh ma tâm pă ndơ hay là drăp ndơ, jêng lah tâm drăp ndơ mbơ̆ păng geh lah bôk kơi, tâm mbơ̆ păng geh lah yư yêt hăn geh hăn tâm rmeh hăn. Jêh ri pa dăn drăp ndơ nê jêh ri mbơ̆ pa pă. Ma bar hê kon păng bu, tơ lah i nô păng, tơ lah oh păng. Oh păng jêh ri mâm ƀư jêh ri hăn tâm bri ngai. Hăn bling hay là geh prăk ri hăn bling yơh, yuăt prăk ri. Jêng hăn bri êng. Yor ri kon păng ri jêng lah hăn bri êng, kon păng i oh păng, i nô păng jêng lah gŭ ndrel êng mbơ̆ păng. Nê jêng Yêsu păng ŭch ngơi nau nê. Jêh ri tui tâm bri êng êng nê mâm ƀư geh nau i hay là ji ngot, tâm bri nê ji ngot têh nê. Jêh ri prăk ril păng lĕ hôm pa dŏng. Ăp đên nau pa dŏng hay là nau dŏng prăk he mâu gĭt, geh chu hăt he mâu gĭt đŏng. Yor lah pa dŏng prăk nê jêh ri mâm ƀư prăk lĕ jêh, lĕ hôm prăk. Yor ri he saơ păng dăn kan thuê, kan thuê bu ta nê. Jêh kan thuê ta nê mâm ƀư bu đă păng măt sŏr. Măt sŏr mâm ƀư jêh ri sŏr ta nê bu kuôr jêh ri đah tŭh, đah tŭh đah phe. Nê bu kuôr sŏr. Jêng lah bu nê he saơ kơt mân lah hao nâng, yor lah tŭh đah phe. Yor ri he saơ tâm nau ngơi bri ê nê. Prêh jêh ri mâm ƀư bu mâu dơi ăn nâng păng sa. Nê dŭt ji ngot yơh. Jêh tâm du huê nau êng bling nê. Jêh ri mâm păng kah gĭt, jêh ri nau pâl, nau lơn păng, jêh ri păng kah gĭt, jêh ri ntŭk ngih mbơ̆ păng, jêh ri mâm ƀư ndơ sông sa, hay là tâm rmeh ngăn, mâu geh kơpah ôh. Jêh ri păng ta nê mâm ƀư geh nau rêh ni. Yor lah păng hay là yin lah lĕ ăn chơi sa lan, păng lĕ mâu geh prăk ril păng lah lĕ hôm. Jêh ri mâm ƀư păng mâu geh ndơ sông sa. Păng lĕ ăt ji ngot jêh. Jêh ri mâm păng kah gĭt tay. Păng kah gĭt jêh ri ntŭk mbơ̆ gâp, ăp kăn prăk ril, ăp kăn hay là ndơ sông sa tâm rmeh lĕ. Ma ndơ ƀư gâp jêng lah bling, jêh ri mâm ƀư mâu geh ndơ sông sa. Jêh ri mâm păng kah gĭt ƀrư̆ hay là tâm du huê kon păng kah gĭt ƀrư̆. Yor ri he saơ păng kah gĭt ƀrư̆ ta nê mâm ƀư tâm he gưh ngoai. Păng hăn plơ̆ sât ma mbơ̆ păng nơm, dôl kon păng hôm ê ngai. Mbơ̆ păng saơ jêh ri bi ma nau yô̆, nchuăt ran, ŭt rô, trô ko ma nau chŭm. Yor ri mbơ̆ păng saơ, mbơ̆ păng mâu ma rŏ păng. Păng nơm ŭch tu bling, hay là ŭch bri a bri ri, ăn chơi sa lan, jêh ri mâm ƀư păng sai lĕ ndơ tâm prăk ril păng, bôk kơi păng, ndơ mbơ̆ păng ăn. Jêh ri mbơ̆ păng mâm ƀư saơ kon păng, jêh ri mâm ƀư mbơ̆ păng ran. Ran jêh ri gay ma ŭt, jêh ri gay ma chŭm. Nê jêng du huê ngơi bri i bar hê oh nô khân păng, jêng lah du huê bling. Ma ndơ i khlay ngăn Brah Yêsu ŭch ngơi nau a, jêng lah du huê nau bling a. Tâm nau Yuăn păng lah kơt nê đŏng. Nó bèn đứng dậy mà về cùng cha mình. Khi còn ở đằng xa, cha nó thấy thì động lòng thương xót, chạy ra ôm lấy cổ mà hôn. Yor ri he saơ nar aơ tâm ban đŏng, tơlah he geh oh kon he, he lah kăn hŏm, he lah păl rlưn, jêh ri mbu mbơ̆. Saơ kon nê mâm ƀư, ăt păng mâu geh he lah tơlơi. Ăt păng ran, păng ŭt. Yu lah păng tĭng mĭt, yu lah păng blah blơ, moh ndơ păng ƀư, chông ma ăt mbu mbơ̆ jêh ri mâu mtlaih oh kon. Ăt rŏng kon păng. Ăt he uănh kon nê đŏng, ăt rmei đŏng. Nê yơh jêng lah kon nê mâm ƀư, jêng lah lĕ roh hôm. Yor lah mâu geh he gĭt kăl e, mâu geh điện thoại ma kuăl ôh kăl e. Lăn hăn sau nê mâu gĭt lah mâu ƀư lah lĕ khât ôh. Nchong lĕ du năm bar năm mâm ƀư, jêng lah lĕ khât hôm mâu gĭt năl. Mâu geh neh kăt he ƀa ri đăng, mâu geh điện thoại ăn, mâu blau ăn ai lah tâm liên lạc, mâu blau ăn. Yor ri mbơ̆ ƀa saơ nau nây du năm bar năm plơ̆ sât mbơ̆ ƀa dŭt maak. Kon păng jêh ri ntô nau lĕ khât ƀiă lah hŏ e ri. Nê Yêsu păng ŭch nti lah jêh ri tâm nau i bar hê oh kon a, nau i du huê nau tih. Brah Ndu ŭch lah tiă, phung i lah nau tih jêh ri sât ma Brah Ndu. Brah Ndu ŭch vơt dơn. Nê jêng Brah Ndu ŭch ngơi jêh ta tâm nau i nti a. Ri saơ tâm Êphêsô kô 2 trong 4 tâm ban nơh. Êphêsô kô 2 trong 4. Ƀiă lah Brah Ndu jêng nơm ndrŏng ma nau nuih n'hâm yô̆, yor nuih n'hâm rŏng păng têh ngăn, yor rŏng ma phung he. Yor ri he saơ tiă yor nau nuih n'hâm Brah Ndu têh, rŏng he, yô̆ he. Nê jêng Brah Ndu ŭch lah tiă phung jêh ri roh rai, phung tă ngai đah Brah Ndu, jêh ri păng plơ̆ sât ma Brah Ndu. Brah Ndu jêh ri mâu ntlơi, Brah Ndu ăt vơt dơn. Brah Ndu jêh ri maak, jêh ri phung plơ̆ sât ma Brah Ndu. Ntlơi lah dơm hĕt, jêh ri hăn joi nau ueh. Nê jêng Brah Ndu jêh ri păng ŭch gay ma kuăl joi, jêh ri kon bunuyh he gay ma sât ma Brah Ndu. Nê jêng i nau i khlay, jêh tâm ndrom săk Êphêsô ƀa lah tiă. Nhưng Đức Chúa Trời là Đấng giàu lòng thương xót, vì cớ lòng yêu thương lớn Ngài đã đem mà yêu chúng ta. Yor ri nau rŏng Brah Ndu jêh ri têh ngăn. Yor ri Brah Ndu mbơ̆ jêng rŏng, jêng njuăl kon păng Yêsu Krist nê, jêng têh ngăn. Mâu hôm geh dơi he lah dơi ntăt. Nau rŏng Brah Ndu mâu geh hôm dơi so sánh. Nau rŏng kon bunuyh jêng geh lah giới hạn. Mâm lah giới hạn? Nar aơ gâp lah rŏng, jêng mâm ƀư ôi taơ geh nau khek, geh nau tâm djrel. Nê jêng nau rŏng kon bunuyh he păng geh giới hạn. Ƀiă nau rŏng Brah Ndu mâu geh giới hạn. Nê jêng nau rŏng Brah Ndu jêng lah mâu hôm blau ntăt, păng têh ngăn, păng rŏng ma he kon bunuyh a. Trih păng njuăl kon păng Yêsu Krist jêh ri khât ta si tâm rkăng, yor jêh ri nau tih he. Di lah he khât, ƀiă lah mâu, păng ăn he rêh, jêh ri kon păng Yêsu khât ta si tâm rkăng. Yor ma nau tih tă bơh u che he trih ma he. Nê yơh nau Brah Ndu rŏng he. Ri đăng he saơ tâm ndrom sĭt Luk tâm ban nơh, Luk kô 15, trong 10 tâm ban nơh. Gâp lah ma khân may tâm ban lĕ, geh nau răm ta năp phung tông păr ueh Brah Ndu yor du huê bunuyh tih rmal nau tih păng. Du huê bunuyh tih, ƀa lah tiă, rmal nau tih jêh ri sât ma Brah Ndu. Yor ri nar aơ tâm ban nơh nau tih a mâu ƀư. Mâu dơn hŏm phung chroh đê ƀă, nau tih a mâu dơn hŏm phung mâu chroh, phung chroh, phung mâu chroh ăt nau tih. Yor ri Brah Ndu, Brah Yêsu ŭch lah tiă phung tih jêh ri plơ̆ sât ma Brah Ndu, Brah Ndu mâu ntlơi. Ƀiă lah kon bunuyh jêh ri mâm ƀư ntlơi, jêh ri mâu uănh geh. He lah, nar aơ tâm ban nơh jêh lah phung xì ke ma túy, phung tâm lanh, kon bunuyh he uănh mâu geh đê ƀă. Khơm pa nê bơh, roh he lah, pa nê mâu ueh pa nê. Pa nê tâm lanh, pa nê xì ke ma túy, bunuyh đê jia. Nê jêng nau mĭn he kon bunuyh. Ƀiă lah Brah Ndu jêh ri mâm ƀư, păng ŭch rmal. Sât ma păng jêh rmal nau tih, jêh ri Brah Ndu mra jŭ a. Brah Ndu mra jŭ a. Jêh Brah Ndu ăn păng e du cơ hội sự sống đời đời. Nê yơh jêng lah Brah Yêsu ŭch nti tâm nau i du huê kon bling a. Du huê bunuyh tih jêh ri sât ma Brah Ndu. Brah Ndu mra jŭ a. Jêh du huê nơm gĭt rmal nau tih. Ăn he gĭt he lah gĭt nau tih he nơm. Jêh he sât ma Brah Ndu. Jêh Brah Ndu păng mâu ntlơi. Ƀiă lah neh ntu ntlơi, kon bunuyh ntlơi he, kon bunuyh mưch rmot he, kon bunuyh uănh he mâu khlay, ƀiă lah ta năp Brah Ndu uănh he jêng khlay. Ta năp Brah Ndu, mỗi người chúng ta đều quý giá trước mặt Chúa. Kon bunuyh uănh he jêng lah mâu khlay. Ƀiă lah ta năp Brah Ndu he khlay kon se, u ranh. Geh nau khlay dâng ta năp Brah Ndu. Yor ri he saơ he chroh ma Brah Ndu a jêng khlay ngăn. Tâm nau Yuăn tâm ban, tâm nau Yuăn Luk: Cũng vậy, ta bảo các ngươi, các thiên sứ của Đức Chúa Trời sẽ vui mừng về một tội nhân ăn năn. Du huê nơm i geh nau tih, jêh ri rmal nau tih sât ma Brah Ndu, jêh mâm ƀư thiên sứ trên trời vui mừng ma he, Brah Huêng Ueh klơ trôk jêh ri păng maak, jêh ri he sât rmal nau tih, jêh lah he rmal nau tih, nghĩa là he ntlơi lơi ndơ nau tih he ƀư, jêh ri he sât ma Brah Ndu. Nôk kăl e he ngêt ndrănh, jêh ri mâm ƀư he rmal ngêt ndrănh, he mâu ngêt ôh ndrănh. Nê jêng thiên sứ trên trời vui mừng, Brah Ndu păng maak nơh.